ସୋ ଫାଇନାଲି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ ଲିଙ୍ଗରାଜ ଟେମ୍ପଲ। ଇନରୁ ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିରର ଭ୍ୟୁ ଟିକେ ଦେଖି ପକାଅ। ପିଓର ପୁରା ଖାସିୟତ ଅଛେ, ପୁରା ମଜା ଅଛେ। ବହୁତ କଷ୍ଟ, ବହୁତ ଭିଡ଼, ଖତରା ଭିଡ଼ ଥିଲା। ଯେତେ ଲୋକ, ଆଜି ଫିର ସୋମବାର ହେ, ଭୟଙ୍କର ଲୋକ। Hello friends, welcome back to my new vlog। ଆଉ କେନ୍ତା ଅଛ ସବୁ? ପୁରା ଭଲ ଏକା ଥିବ, ପୁରା ମସ୍ତ ଥିବ, ନିଜ ନିଜ ଘରେ ସବୁ ସେଫ୍ ଥିବ ମେରି ଜାନ। ତ କମ୍ ସେ କମ୍ 5-6 ମାସ ପରେ ବ୍ଲଗ୍ସ ଆସୁଛେ। ତ ମୋର୍ ଚେହେରାକେ ବହୁତ ମିସ୍ କରିଥିବ ତମମାନେ। ତ ଆଜି ଆସିଛେ ମୁଇଁ ଭୁବନେଶ୍ୱର, ଆଉ ଇନ ଷ୍ଟେ କରିଛୁ ୟାର। ତ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସିଛୁ, ତ ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିର ନେଇ ଯିମୁ, ଫେର୍ ଶ୍ରୀରାମ ମନ୍ଦିର ନେଇ ଯିମୁ, ତ ନାଇଁ ହେ ନାଇଁ କେଁ। ତ ଆଜି ଯିମା, ସୋମବାର ହେ ଫିର୍, ତ ଆଜି ବୁଲି ଯିମା ସବୁ ଆଡ଼େ। ଆଉ ଖରା ଯେନ୍ ବତରେ ଦଉଛେ, ସର୍ଭାଇଭ୍ କରବାଟା ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ ହେବା। ତ ଏବେ ବବଲୁ ମାମୁ ଲଗେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ବବଲୁ ମାମୁ, ତାକର୍ ଲଗେ ଷ୍ଟେ କରିଛୁ ଆଜି। ତ ଏବେ ବାହାରି ଯିମୁ, ଗାଧା ପିଧା ସରଲା ରେ ଭାଇ ସବୁ। ତ ବାରମା ହେଲା, ତ ଆଉ ୱାଣ୍ଡରଲା ଯିବାର ଅଛେ, ଫିର୍ ପୁରୀ ବି ଯିବାର ଅଛେ, ତ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଥିବ। ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ପହେଲା ଦିନ, ଆଉ ଇନର୍ ଭ୍ୟୁ ଟିକେ ତମେ ଦେଖି ପକାଅ। ଏଇଟା ସେ ମାମୁନର୍ ରୁମ୍ ହେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ଛାତ ଉପରେ ଆସିଛୁ ଏଇଟା। ତ ଚଲୋ, ଲେଟ୍ସ ଗୋ। ଇନ ଆମର୍ ଟିଫିନ୍ ଆସି ଯାଇଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ସାନ୍ଟା ଆଉ ବବଲୁ ମାମୁ ଆନି ଯାଇଥିଲେ ଆମେ ଗାଧୁଥିଲା ବେଲେ। ତ ଇନ ଅଛେ ଆମର ମାଜା ଅଛେ, ଆଉ କାଁ କାଣା ଆନିଛୁ ହେ? ନା, କାଁ କାଣା ଆନିଛୁ? ବିରି ବରା। ବିରି ବରା। ଆଉ କାଣା ଅଛେ? ଆରୁ ପୁରୀ। ପୁରୀ। ତ ଇ ଏକଲା କା ଖାଇବା ବୋଧେ, ମତେ ଯାହା ଲାଗୁଛେ। ଏକଲା ଖାଇବୁ ତ? ଏକଲା, ଏକଲା। ରାଡ଼, ପୁରା ରାଡ଼। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साला। ତ ଚାଲ, ଏଇଟା ଖେଇ ଖୁଆ କିନା ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ବାହାରି ପଡୁଛୁ ରେ ଭାଇ ମନ୍ଦିର ଯିବା ଲାଗି ହେଲା। ସୋ ଫାଇନାଲି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ ଲିଙ୍ଗରାଜ ଟେମ୍ପଲ। ଆଉ ତମକେ ଇନର୍ ସବୁ ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ସିନ୍ ଦେଖାବି, କାଣା କାଣା ଅଛେ, କେନ୍ତା ନାଇଁ କାଣା ବେଲେ। କାଣା କି ତମେ ଯଦି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଆସୁଛ ବେଲେ ସବୁ ଜାନି ପାରବ ନା, କେନ୍ତା ଅଛେ କାଣା ନାଇଁ ବୋଲିକିନା ରିଭ୍ୟୁ ତମକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ହେଲା। ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ଆଇଲେ ଜାନି ପାରବ ତମମାନେ। ତ ଚାଲ ଭିଜିଟ୍ କର୍ମା ଆଉ ପହେଲା ଦର୍ଶନ କର୍ମା ମହାଦେବକେ। ଇନ ମହାଦେବ ଦର୍ଶନ ପେସନ୍ ପରେ, ପୂଜା ପେସନ୍ ୟାର। ତ ଚାଲ ଟିକେ ଦର୍ଶନ କର୍ମା। ଫିର୍ ଆସୁଛନ୍ ସେ ଆମର୍ ବେଲେ, ଏକ୍ଚୁଆଲିରେ କହେବାକେ ଗଲେ ଆମର୍ ଟୋଟାଲ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଆସିଛନ୍। ତ ସେମାନେ ଆସୁଛନ୍ ଫିର୍, ସେମାନକେ ଜଗିଛୁଁ, ସେମାନେ ଆଇଲେ ସବୁ ସାଙ୍ଗେ ଦର୍ଶନ କର୍ମା। ଇନ ଫଟୋ ଫୁଟା ବଗେରା ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ହଉ ଆର୍ କାଁ କର୍ମା। ତମକେ ଇନ ଦେଖଉଛେଁ ହେଲା ସିନ୍ କେନ୍ତା ଅଛେ କାଣା ନାଇଁ। ଇନର୍ ମାହୋଲଟା କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ ରେ ଭାଇ। ସେନ ଅଛେ ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିର, ଦେଖ ସେଟା। ସେନ ଯିମା, ଦର୍ଶନ ଫର୍ଶନ କର୍ମା ନିକେଁ। ଇଟା ହେଲା ପାର୍କିଂ ଏରିଆରେ ଅଛୁଁ ଏବେ, ସେମାନକେ ଜଗିଛୁଁ ତ। ଏଟା ଦେଖ ପାର୍କିଂ ଏରିଆ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଗୋଟେ ଗଜବ ଜିନିଷ ଅଛେ ରେ ଭାଇ, ଦେଖ। ଇଆଡ଼େ ଅଛେ ସିଢ଼ି ପତର ହେଇକିନା ପାନି ଅଛେ, ଆଉ ଛୋଟିଆ ଛୋଟିଆ ମନ୍ଦିର ମାନେ ଅଛେ ସେଟା। ନାଇଁ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପ୍ଲେସ୍ଟେ ହେଲା, ମୁଇଁ ତ ମାନିଗଲି, ଦିଲ ସେ ସୁକୁନ ମିଲିଗଲା। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଏତ୍କି ଥର ଆଇସିଥିଲି ରେ ଭାଇ, ଲେକିନ୍ ଲିଙ୍ଗରାଜ ଟେମ୍ପଲ୍ କେବେ ନି ଆଇସିଥି ମୁଇଁ। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଦେଖ, ଚେଞ୍ଜ କରୁଛନ୍ ୟାର ପତାକାଟା। ବହୁତ ହିଁ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ ଇନର ପ୍ଲେସ୍ଟେ। ଆସ, ଥରେ ଭିଜିଟ୍ କର ସବେ ହେଲା। 1 hour later. ଫାଇନାଲି ଆମର ଦର୍ଶନ ତ ସରିଗଲା ରେ ଭାଇ, ଲେକିନ୍ ଭିତରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋବାଇଲ ଏଲାଉ ନେଇ ଥି। ବହୁତ କଷ୍ଟ, ବହୁତ ଭିଡ଼, ଖତରା ଭିଡ଼ ଥିଲା। ଯେତେ ଲୋକ, ଆଜି ଫିର୍ ସୋମବାର ହେ, ଭୟଙ୍କର ଲୋକ। ଆମେ ତ ପୁରା ଭିତରେ ଭିତରେ ସମିକିନା ଯେନ୍ ହିସାବେ ଦର୍ଶନ କଲୁ ନେଇ କହ। ଭୟଙ୍କର ଖରା ବି ଦଉଛେ, ଯେନ୍ତା ଖରା ଝାଡ଼ମୁଡ଼ୁ ପୁରା ଖସରି ଗଲା ରେ, କଲିଆ ଲୋକ ଆରେ ପୁରା କଲିଆ ଦିଶୁଛେ ପୁରା। ତ ଦର୍ଶନ ସରଲା, ଯେନ୍ତା ଗୋଟେ ସୁକୁନ ମିଲୁଛେ ମା କସମ। ବୋଲେ କାଁ ବୋଲବି, ମୁଇଁ ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଲେଭେଲର ଜୋନ୍ରେ ପଲେଇଛେଁ ଏବେ, ପୁରା ସୁକୁନ ବାଲା ଜୋନ୍ରେ, ପୁରା ଗୋଟେ ସୁକୁନ, କାଁ ବୋଲବି। ତ ଚାଲ ଇନର BTS ଦେଖଉଛେଁ ମୁଇଁ ତମକେ ଫିର୍ ଥରେ ହେଲା, ମୋର୍ ରିଭ୍ୟୁ ତ କହିଦେଲି କେନ୍ତା ଲାଗଲା କାଣା ନାଇଁ। ତମେ ଥରେ ନିଶ୍ଚୟ ପୁରା ବୋଲେ ଯେନ୍ତା କିନା ବି ଆସୁଛ, ପହିଲା ତମେ ଇନ ଦର୍ଶନ କର, କାଣା ଗୋଟେ ସୁକୁନ ମିଲବା ରେ ଭାଇ, ବହୁତ ନେକ୍ସଟ ଲେଭେଲର ସୁକୁନ ମିଲୁଛେ ହେଲା। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସୁଛ ବେଲେ ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିର ନେଇ ପାସର ହେଲା। ଇନର ଭ୍ୟୁ କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ, ଦେଖ। ଫିର୍ ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ସେ ମନ୍ଦିର ଭିତରେ, ବହୁତ ସାରା ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ବହୁତ ସାରା ମନ୍ଦିର, ବହୁତ ଭଗବାନ ଅଛନ୍। ଦର୍ଶନ ବି କଲୁ, ବହୁତ ମଜା ଲାଗଲା ଭାଇ, ସୁକୁନ ବାଲା। ଆଉ ତମର ଭାଇର ଆଉଟଫିଟ୍ କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ। ବାକି ଖରାରେ ଇ ଲୋକର ଖତରା ହେଇଯାଉଛେ, ହାଲତ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛେ। ଆସ ଥରେ ତମମାନେ ବି ଦର୍ଶନ କର ଭାଇ, ବହୁତ ହି ମଜା ଲାଗୁଛେ। ସୁକୁନ ବେଲେ ନେକ୍ସଟ ଲେଭେଲର ସୁକୁନ। କମ ସେ କମ 2 କିଲୋମିଟର ଭିତରେ ଯିବାଟା ଆଉ ଦର୍ଶନ କରବାଟା। ଆଉ ବହୁତ ସାରା ଭଗବାନ ବି ଅଛନ୍ ଦର୍ଶନ କରବା ଲାଗି, ମଜା ଲାଗି ଯାଉଛେ। ଯଦି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସୁଛ ବେଲେ ନାଇଁ ପାସର ପୁରା। ଆମର ଇମନ ତ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରି, ଆମର ଇ ରାହୁଲ ପାହୁଲ ଇମାମ ମାନେ କିଏ କିଏ ଭିତରେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରି। ମୁଇଁ ଗଲି, ଦର୍ଶନ କରି ପକାଲି ପୁଆ, ସେଟା ବଡ଼ କଥା ହେ। ତ ଚାଲ, ଫିର୍ ଆମେ ଚାଲଲୁ ହେଲା। କେନ୍ ଆଡ଼େ ଯିମୁ ଯେ ସେଟା ଦେଖୁଛେଁ ମୁଇଁ ଆର୍ କହୁଛେଁ ତମକେ। ଇନରୁ ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିରର ଭ୍ୟୁ ଟିକେ ଦେଖି ପକାହ। ପିଓର ପୁରା ଖାସିୟତ ଅଛେ, ପୁରା ମଜା ଆଉଛେ। ଭିତରେ ଭିଜିଟ୍ କରି ପାରବ, ଆଉ ଭିତରେ ହେଲା ମୋବାଇଲ ଆଲାଉ ନେଇ ନା। ତ ଏଟା ମୁଇଁ ଉପରୁ ଚଘିକିନା ସୁଟ୍ ଟେ କରି ଦଉଛେଁ, ଦେଖ। ଇନ ଅଛେଁ ମୁଇଁ। ତ ଚାଲ, ଲେଟ୍ସ ଗୋ, ବାରମା। ଖରା ଯେନ୍ ବତରେ ଦଉଛେ, ପୁରା ଦେହ ଖରାପ, ମୁଡ୍ ଖରାପ ହେ। ଆଉ ସେ ମାମୁ ମାନେ ତ ସବୁ ପଲାଲେ ନା, ସବୁ ସାଙ୍ଗେ ଥିଲୁ, ଦର୍ଶନ ପତ୍ର କଲୁ, ସେମାନେ ପଲାଲେ। ଫିର୍ ଏବେ ମୁଇଁ, ବଉଲୁ ଆମୁ, ଆମର ରାହୁଲ ଆଉ ଆମର ସାନ୍ଟା ଅଛୁ। ଠିକ୍ ହେ, ଆମେ ବି ଗୋଟେ ଦୁଇଟା ଫଟୋ ଉଠାମୁ ଆଉ ରୁମ୍କେ ପଲାମୁ ଡାଇରେକ୍ଟ, ରେଷ୍ଟ ଟିକେ କର୍ମା। ଚାଲ ହେଲା। ये हमारा चार लोगों की गैंग, ये हमारा चार लोगों की सफर। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଭୁବନେଶ୍ୱରେ କାଏଁ ହେସି କହେବାକେ ଗଲେ, ମେନ୍ ଅଟୋ ଠିକ୍ କର, ଫିର୍ ଏତ୍କି ଏତ୍କି ଦୂର୍ ରୁମ୍ କେନ ଅଛେ, ସେଟା ମ୍ୟାଟର୍ କରସି କି ନାଇଁ? ଏତ୍କି ଏତ୍କି ଦୂର୍ ବୁଲି ଯିବାଟା, ସେଟା ମ୍ୟାଟର୍ କରସି। ତ ଫିର୍ କାଣା କର୍ମା? ବୁଲବାଟା ବୁଲି ଯାଇଛୁ, ଖାଲି ବୁଲବାଟା ନା, ରେଷ୍ଟ ରୁଷ୍ଟା ବେଲେ କାଣା କରବ ରେଷ୍ଟ, ନାଇଁ କେଁ? ରେଷ୍ଟ ରୁଷ୍ଟା ନାଇଁ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ କର, ନାଇଁ କେଁ? ଚାଲ, ଚାଲ, ଆମେ ତ ଚାଲୁଛୁ, ଆଉ ବାଟେ ବାଟେ କାଣା ହେବା ସବୁ ଦେଖଉଛେଁ। ଆମେ ଆସିଥିଲୁ ଏଇଟା କେଁ ମନ୍ଦିର ସତେ, ମୁଇଁ ପାସରି ଯାଉଛେଁ, ଦେଖୁଛ ତ। ଛାଡ଼, ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରାରେ ତ କହିଛେଁ ନା ମୁଇଁ କେନ୍ ମନ୍ଦିର ଆସିଥିଲୁ ଯେ। ଫିର୍ ଏବେ ମୁଇଁ ଚାଲୁଛେଁ, ଆଉ ଗୋଟେ ମନ୍ଦିରଟେ ଅଛେ ଇନ, ବେଲେ ସେଟା ହେଲା ପାଣି ଭିତରେ ଅଛେ। ସେ ମନ୍ଦିର ପରେ ମହାଦେବ ଦର୍ଶନ ପେସନ୍ ସେନ, ଆଉ ସେଟା ପରେ ବର୍ଷକେ ଥରେ ପୂଜା ହେସି ପରେ ସେନ। ତ ସେନର ଭିଉ ଗୋଟେ ଦେଖିଲେ ତମେ ପାଗଲ ହେଇଯିବ, ଭୟଙ୍କର ଭିଉ ଅଛେ ହେଲା। ପାଣି ଅଛେ, ଆଉ ଭିତରେ ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ଆଉ ବର୍ଷରେ ଥରେ ସେଟା ପୂଜା ହଉଛେ ବି। ଆଉ ଇନର ମାହୋଲ ଦେଖଉଛେଁ ତମକେ, ଦେଖ ହେଲା। ଇନର ମାହୋଲ କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ, ସବୁଆଡ଼େ ଖାଲି ପୂଜାରୀ ମାନେ ଏକା ଅଛନ୍, ଦେଖ। ଛୋଟିଆ ଛୋଟିଆ ମନ୍ଦିର ମାନେ ଅଛେ, ଆଉ ପୂଜାରୀ ମାନେ ପୂଜା କରୁଛନ୍। ଆଉ ସେ ଲୋକେସନ୍ ତମକେ ଦେଖାବି ରହ, ଫ୍ରି ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଯାଇକିନା ତମକେ ଆରାମସେ ଦେଖେଇଦେମି ମୁଇଁ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପ୍ଲେସ୍ ରେ ଭାଇ। ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଏନ୍ତା ଜାଗା ଅଛେ ବୋଲିକିନା ମୁଇଁ ଜାନି ବି ନାଇଥି। ଆସିଥିଲି, ବହୁତ ଥର ଆଇଛେଁ, ବଟ୍ ଇବାଟା ତ ବୁଲି ନାଇଁ ଆସିଛି ମୁଇଁ। ଦେଖାମି ଚାଲ, ଆଗାଡ଼େ ଫ୍ରି ଅଛେ। ଇଟା ହଉଛେ ସେ ମନ୍ଦିର ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ତମକେ କହୁଥିଲି। ପାଣି ଦେଖ, ପାଣି ପୁରା ଫୁଲ୍ ଅଛେ ରେ ଭାଇ। ଆଉ ଇନ ଠିଆ ଉଠିଛେ ତମର ଭାଇ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଫୁଲ୍ ଭିତରେ ଅଛେ। ବର୍ଷକେ ଥରେ ପୂଜା ପାଏସନ୍ ପରେ, ଆଉ ମହାଦେବ ପୂଜା ପାଏସନ୍ ଇନ। ଏକ୍ଚୁଆଲିରେ ମୋର ଡାୟଲଗ୍ ଗୋଟେ ନାଇଁ ନା କେଁ, ଦେହ ଖରାପ, ମୁଡ୍ ଖରାପ। ଇ ସିଚୁଏସନ୍ରେ ମୋର ବି ଦେହ ଖରାପ, ମୁଡ୍ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛେ, ଇଟା ରିଆଲିଟି ହେ। ଅଟୋ ଉଟା ଆଡ଼େ କର୍ମା, ଆଉ ଡାଇରେକ୍ଟ ରୁମ୍କେ ଯିମା। ଆଉ ଟିକେ ବକଚୋଦି ଟିକେ ନାଇଁ କଲେ ନାଇଁ କାମ ଦେ। ମଜା ମସ୍ତି କରି ଆସିଛୁ, ବକଚୋଦି ନିହାତି ଦରକାର। କାଁ ବୋଲଛ? ଆଉ ଇନ ଆମର ହିରୋ ମନର ତ ଦେଖୁଛ, ପୁରା ହାଲତ ଖରାପ ଇମନର। ଭାଇ, ଯେନ୍ତା ଆମେ ରୋଡ଼ରେ ବୁଲଲୁ, ତ ରୁମ୍ରେ ଯିବାର ଥିଲା, ଲେକିନ୍ ରୁମ୍ରେ ନାଇଁ ଯିନା ଗୋଟେ ଭୟଙ୍କର ମଲ୍ରେ ଆଇଛୁ। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ଭୁବନେଶ୍ୱର ବହୁତ ବଡ଼ ମଲ୍ ହେ, ନେକ୍ସସ୍ ଏସ୍ପ୍ଲାନେଡ୍। ତିନ୍ ପଟ ଆଇଛନ୍ ଆମର, ତିନ୍ ପଟ ହିରୋ ମାନେ, ତିନ୍ ପଟ। ଆଉ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ପଟ। କେନ୍ଦ୍ର ନା, ତିନ୍ ଚାରଟା ଫ୍ଲୋର୍ ଅଛେ, ଭୟଙ୍କର ଅଛେ ରେ ଭାଇ। ଥରେ ଭିଜିଟ୍ କର। ଆଉ ଯଦି ଆମର କଳାହାଣ୍ଡିରୁ ଆସୁଛ ନିକେ, ତ ବୁଲ ବୁଲ, ଯଦି ଖରା ଖୁବ୍ ଦଉଛେ ବେଲେ AC ହବା ଖାଇ ପଲେଇ ଆସ ହେଲା। ମା ବୁଆକେ ଛାଡ଼ିକିନା ସବୁ ମିଲବା ପରେ ହେଲା। ଆସ, ଦେଖି ପକାଅ ଇନର BTS। ଉପରେ ଦେଖୁଛ ତ, ଅଛେ, ଅଛେ, ଅଛେ। ଫିର୍ ଇନ ଲିଫ୍ଟ ଲାଗିଛେ, ଯେନ ବି ଯାଉଛ ପୁରା ଲିଫ୍ଟରେ ଯାଉଛ। ସବୁ ପ୍ରକାରର ସାମାନ ଅଛେ, କେନ୍ ବ୍ରାଣ୍ଡର ଦରକାର, କାଣା ଦରକାର, ଚଡ଼ି ପତର ଜାଣା ଅଛେ, ସବୁ, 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 ଅଲ୍ ହେଲା। ମା ବୁଆକେ ଛାଡ଼ିକିନା ସବୁ ମିଲବା। ମା ବୁଆକେ ଛାଡ଼ିକିନା ସବୁ ମିଲବା ପରେ ହେଲା, ଭିଜିଟ୍ କରି ପକାଅ ସବେ। ଏରେ ଖରା ଯେନ୍ ବତରେ ଦଉଛେ, ତ ଆମେ ରୁମ୍ରେ ଯିବାର ଛାଡ଼ିକିନା ଇଟା ମଲ୍ ଗୋଟେ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ନେକ୍ସସ୍ ଏସ୍ପ୍ଲାନେଡ୍। ତ ସେ ମଲ୍ରେ ସମିଥିଲୁ, ମଜା ଲାଗିଗଲା ହେଲା, ଖତରା ଅଛେ, ଥରେ ଭିଜିଟ୍ କର। ଯଦି ଆମର ଏରିଆରୁ ଆମର ଯିଏ ମାନେ ବି ଆସୁଛ, ଦେଖୁଛ ଭ୍ଲଗ୍, ଯଦି ଖରା ଖୁବ୍ ଦଉଛେ ବେଲେ ମଲ୍ରେ ପଲେଇ ଆସ, AC ହବା ଟିକେ ଖ, ଆଉ ରୁମ୍କେ ଯାଅ, ଆର୍ ଚିଲ୍ କର ହେଲା। ତ ଫେର୍ ଚାଲ, ରୁମ୍କେ ପଲାସୁ। ଏବେ ଟିକେ ଖାନା ପିନା ଟିକେ କର୍ମା, ରେଷ୍ଟ କର୍ମା, ଫଟୋ ଫୁଟା ବି ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ଷ୍ଟୋରି ଦେବାର ଅଛେ। ତ ଚାଲ। ତମେ ଯଦି ରସୁଲଗଡ଼ ରୁଟ୍ ଯଦି ଆଏବ କି ନି, ବେଲେ ତାର୍ ସାମନାରେ ଦିଶୁଛେ ନା, ଏଡ଼େ କେଡ଼େ ବଡ଼ ମଲ୍ ଅଛେ ରେ ବୁଆ। ଦେଖ, ଯାହାକେ ବି କହିଲ ବେଲେ ଭଟ୍ କିନା ପହଞ୍ଚେଇ ଦେବେ ଇନ। ଆଉ ଭିଜିଟ୍ କର ହେଲା।